Sé, tuir ha'u kona-ba sira. Ó sé? Ó sé? Ha'u ilegál? Ne'e British ne'e, cidadão British, bro. Ó mak ilegál, inan huin, ha'u hatete. Ne'e British, ne'e cidadão British, ne'e asu, ne'e cidadão British. Ne'e cidadão British. Ha'u lori ema Timor, ha'u lori ema Timor barak tama tiha ona. Foin file de'it. Ne'e la, ó hakarak, ne'e la agência, bro. Ne'e fuan laran, bro. Ne'e, asu, ne'e fuan laran. Ó regale. Ó ne'e, ne'e fuan laran. Timor wa. Ne'e fuan laran. Ó solo, ó solo, ó solo. Ba agência Timor, tina haruka sira mai ne'e. Ó herói, ó dehan ó herói, ó solo batuk Portugal lori timoroan sira tama mai. Ha'u hakarak reto, lori to'o Portugal. Orang Timor. Ne'e, entaun ne'e, ó susu ne'e. Susu lasan duni. Ó ne'e, ó susu, ne'e, ó susu lasan. Ó susu lasan. Ó asu, ó manda ó-nia postcode, ha'u baku hamriik ó odamatan agora. Ha'u polísia hamriik ó odamatan, asu. Ó manda ó-nia postcode mai. Asa ne'e de'it, mal. Asa ne'e de'it. Ó manda ó-nia postcode mai, asu. Ha'u hatete ó, asu, ó kudar, ha'u hatete ó, asu. Ó manda ó-nia postcode agora mai. Ha'u hamriik ó odamatan. Ó manda ó-nia postcode mai. Polísia hamriik ó odamatan. Oras rua ha'u to'o ó-nia uma. Ó manda ó-nia postcode mai, asu. Ó hatete, ó menu posting ó dehan sá, ó dehan atu lori be, polísia imigrasaun mai foti timoroan sira, paspor Timor. Ne'e, ó lalika, ó ko'alia ne'e, ó ko'alia ne'e. Ó ko'alia sira. Ó ko'alia sira. Ne'e, ó mak ne'e, Ó susu lasan, ó asu, ó susu lasan. Ó susu lasan, ó ne'e, ne'e. Ó susu lasan, ó ne'e, ne'e. Ó susu lasan. Ha'u mak dehan, ó susu lasan. Ó dehan ó gaba, ó atu mai karolu ha'u ne'e ka? Ne'e, ne'e. Ai, karolu. Karolu ha'u, ó susu ne'e, ne'e. Ó karolu ha'u mak ne'e, ne'e, ne'e. Ó susu ne'e, ó karolu ha'u ne'e, ne'e. Ó ne'e, lima ngai ne'e, huin kok ne'e, ne'e. Ne'e, ne'e, ne'e. Ó susu lasan matan, ó karolu ha'u. Ne'e, ne'e. Ó duni, ó duni, ó duni. Ó la mai ne'e. Ó la mai to'o tiha. Ó mai ne'e. Ó mai to'o tiha. Ó mai London, ó mai London, ne'e, ne'e. Ó kesar polísia, ó kesar polísia atu kaer ema, paspor Timor ne'e. Ne'e, ne'e. Ne'e, ne'e. Ó susu lasan. Ó hatete ó lori imigrasaun atu kaer. Ó ne'e, ó susu lasan. Ó hatete ó lori polísia atu mai kaer. Weh, panleiru, panleiru, panleiru. Paspor Timor sira ne'e. Panleiru. Ó ne'e panleiru. Ó ne'e panleiru. Bisnis sira, bisnis sira. Weh, asu, bisnis sira, ha'u bisnis sira. Hei. Dominic, ha'u-nia uma tolu, bro, ha'u hatete ó, asu. Ó husu Inglaterra laran, inan huin, sé mak la koñese ha'u. Weh, weh. Ó-nia inan huin, asu. Ó ne'e mak tak falta, ó ne'e mak kriminál, ó-nia inan huin ilegál, bro. Ne'e British, cidadão British. Sé, ne'e cidadão British, bro. Ne'e cidadão British. Bisnis sira, bisnis sira. Bisnis sira. Ha'u bisnis sira. Ó ne'e prova sira. Ha'u bisnis sira. Oi, asu, oi, ore. Sira. Ema halimar Portugal, ó de'it mós halimar Portugal, parese loron rua de'it. Ha'u halimar, ha'u holiday Portugal ne'e fulan ida, bro, ne'e. Dominic ne'e. Holiday Portugal ne'e fulan ida, bro. Ó ba ne'e loron rua de'it, bro. Ha'u hatete ó. Hei, susu lasan. Sé, ó ne'e oi, top 10, anjing, ó ne'e top anjing. Ten. Oi, ó ne'e anjing. Top 10. Ó ne'e anjing. Ó rona, ó brani de'it, ó ne'e anjing. Ó mai. Oi, asu, ó servisu sira, ó servisu sira. Ó la dada paleta, bro. Ami la rasta paleta, weh, rasta paleta. Ami inan huin la rasta paleta. Ami rasta paleta, ami inan huin, ami servisu kosar-been, bro. Sira. Lembra, nusa? Oh, head, bro. Mós, ne'e, Oh, ne'e, anjing, head, oh, asu. Kirim ó-nia postcode mai, mano. Ó manda ó-nia postcode, ó-nia uma address mai, ha'u ba agora. Ó homo liu. Ó homo. Ó manda ó-nia postcode, ha'u hamriik ó-nia oin, ha'u ho polísia hamriik ó-nia oin, bro. Ó manda ó-nia postcode, ó-nia uma address mai, ha'u ho polísia hamriik ó-nia uma oin. Bro, ko'alia inglés, ko'alia inglés, fahi tama to'os hanesan ó ne'e. Ko'alia inglés, Tetun la moos tiha ona. Ko'alia inglés, fahi tama to'os hanesan ó ne'e. Ha'u hatete, bro. Ha'u polísia hamriik ó-nia uma oin ne'e. Ó hatete, au, au, inan huin kua. Hei, inan huin. Ha'u sai inan huin. Hei, hei, tiha ona mai Inglaterra, ko'alia oinsá, ko'alia Tetun moos uitoan. Hei, Inglaterra ne'e, ko'alia Tetun moos uitoan. Ko'alia Tetun la moos, au, au. Inglaterra ko'alia au, au, au. Weh, susu lasan. Inan huin kua. Ó ne'e susu lasan duni. Weh, au, au, mak sai, mak sai beik-teen susu lasan mak ó ona. Kilkai. Weh, ema mak sai, ema mak sai beik-teen mak ó ona. Mak sai hotu beik-teen mak ó ona. Oh, sira, inan huin, ó ko'alia balik. Manda mai ona ka? Ó manda mai ona ka? Ó manda ó-nia postcode, ha'u polísia hamriik tuku ó-nia odamatan, ha'u hamriik ó inglés. Ha'u ba agora, ha'u Dominic. Ó hatene ha'u-nia naran. Ó koñese ha'u. Lae, ó koñese ha'u. Ha'u polísia kaer ó tanba ó posting ha'u iha média sosiál ne'e. Polísia ba kaer ó tanba ó posting ha'u média sosiál, iha provas. Hah? Sé? Ó posting, ne'e, moro. Ó posting, ha'u polísia, ha'u hamriik, ó manda ó postcode ne'e. Ó manda ó-nia postcode mai ha'u. Ó manda ó-nia postcode, ó-nia address mai ha'u, polísia, ha'u polísia tuku ó-nia odamatan agora. Ha'u la me, karik, oi, bodas. Oleh, oleh, ita ko'alia barak, mas ó ne'e susu lasan. Top 10.